Кьуд лагьай гьадис имам ан-Нававидин 40 гьадисдикай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. ЧӀехи сагьаби тир Абдуллагь ибн Масуд лугьузва: чаз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай, ва вич садикъул масдукъ тир, яни сидкъ гваз атанвай ва Аллагьдин патай тасдикьарнавай. Лугьузва: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة. Аллагь Таалади гьар са инсан дидедин руфуна аваз, яни сад лагьай 40 йикъан къене яд хьиз кӀватӀзава, яд жезва, нутфа жезва. Яни дидедин ва бубадин яд акахьайла нутфа жезва. ثم يكون علقة مثل ذلك. Ахпа кьвед лагьай 40 йикъан къене ивидин лахта жезва. ثم يكون مضغة مثل ذلك. Ахпа пуд лагьай 40 йикъан къене якӀун тике жезва. ثم يرسل الله إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات. Ахпа Аллагь Таалади малаик ракъурзава ва а тикедиз, а якӀуз руьгь язава ва кьуд кӀвалах, кьуд келима эмир, кьуд келима кхьизва. Яни кьадар кхьизва дидедин руфуна амаз. بكتب رزقه وعمله وأجله. Адан ризкь, адан амал ва ажал. وشقي أو سعيد. Ам бахтсузбурукай жедани ва яки бахтлубурукай. Абдуллагь ибн Масуд лугьузва: فوالذي لا إله غيره. Кьин кьазва Аллагьдал. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم давамарна лугьузва: إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. Квез аквада, инсандин уьмуьр акъатна женнет агьлидин амал ийиз, гьатта рекьиз, яни ажалдив агакьай са тӀимил амаз, кьадарда авайвал жезва, кьадар вилик физва гьадалай. فيعمل بعمل أهل النار, жегьеннем агьлидин амал авуна, гьа амалдал рекьизва ва жегьеннемдиз физва. Яни винелай инсанриз аквазвайвал женнет амалзавай тир, амма рикӀяй вич гьелекзавай амалар авай тир. Аллагь Таалади гьа гьелекзавай амалар винел акъуднава эхирдай. Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. وإن أحدكم, ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم давамарзава: وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. Квез аквада са инсанди, квез аквада инсанди жегьеннем агьлидин амаларзава уьмуьр акъатна, гьатта рекьиз, яни ажалдив агакьай са кьуьнт, са тӀимил амаз, кьадар вилик физва, яни кьадарда кхьейвал жезва, فيعمل بعمل أهل الجنة, женнет агьлидин амал ийизва, ва гьа амалдал рекьизва ва женнетдиз физва. Инсанриз винелай аквазвай тир жегьеннем агьлидин амалар ийиз, салигь амалар, хъсан амалар галаз гвачиз, амма рикӀяй Аллагьдиз чизвай адан рикӀ, хъсан амалар авай тир рикӀин, Аллагь Таалади гьабур винел акъудзава эхирдай. Гьадис Бухари, Муслимда ава. Сагьабийриз кичӀезвай тир, гьар са сагьабидиз мунафикьвиликай, яни нифакьдикай кичӀезвай тир. Пайгъамбар صلى الله عليه وعلى آله وسلم гьамиша дуьа ийидай тир: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Я Аллагь, я Рабби, эй рикӀер дегишарзавай, зи рикӀ диндал мягькемара, я. ГьакӀ дуьа ийидай тир. Ва чазни кичӀе хьана кӀанзава. Чна гьакӀ дуьа авуна кӀанзава. Чавай тӀуб туькӀуьрна лугьуз жедач флан кас женнет агьли я, вучиз лагьайтӀа адаз хъсан амалар ава. Ва яки флан кас жегьеннем агьли я, вучиз лагьайтӀа адаз жегьеннем агьлидин амалар ава. Ва эхирдай дегиш хьун мумкин я. Гьелбетда, чавай лугьуз жеда, яни ихьтин-ихьтин амалар ийизвайбур, яни жегьеннем агьлидин, адан чка жегьеннем я, ва яки ихьтин-ихьтин хъсан амалар ийизвайбур, адан чка женнет я, гьакӀ рахаз жеда. Ва и гьадисда къадардикай раханва, яни къадарда гьикӀ аватӀа гьакӀ жеда лагьанва. И гьадис, яни и гьадис ва амай гьадисар, аятар, абур лагьай чӀал туш, инсандик тахсир галач, ва а пис рехъ инсанди вичи хкягънавайди я. Эгер гьада фикирзавайвал гьакӀ тиртӀа, пайгъамбарар ракъурнавай кьван 124 000 пайгъамбарар гьакӀ ракъурнава лагьай чӀал я, гьелбетда, ам куфр я ва ам, гьелбетда, динсузвал я. Абурук мана авайди я, Аллагь Таалади затӀа алимар, инсанар дуьзгуьн рехъ къалурзавай, эверзавай гьикьван ава, амма инсанди яб гузвач, пис рехъ хкягъзава, жегьеннем эгьлидин амалар хкягъзава. Ахпа лугьузва хьи, зи пелел кхьенва, ва вун я тахсиркар. Ваз ихтияр ганвайди Аллагь Таалади, и рехъ хкягъдай, ва а рехъ хкягъдай. Вуна пис рехъ хкягъзава. Гьакила рехъ чизвай туш, нин кьилел вуч кхьенватӀа, кьве гъил хкажна Аллагьдиз дуьа авуна, Аллагьдивай дуьзгуьн рехъ, сабитвал, диндал мягькем хьун тӀалабна кӀанзава ва гьидаят, дуьзгуьн рехъ тӀалабна кӀанзава ва гьерекатна кӀанзава. Аллагь, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьайвал, ва гьакӀни Къуръанда Аллагь Таалади лагьайвал, гьардаз вичиз кхьенвайди гьа рекьиз Аллагь Таалади ам регьятарда. Ва гьакӀни алимри лугьузва, и дидед руфуна кхьенвай кьадар дуьадал дегиш жезвайди я. Умар ибн Хаттаба رضي الله عنه дуьа ийидай тир: Я Аллагь, эгер зун дидед руфуна, яни бахтсузбурукай кхьенватӀа, я Аллагь, чӀур хъувуна, зун бахтлубурукай кхьихь лагьана дуьа ийидай тир. Гьелбетда, сад лагьай къелемда кхьенвай кьадар Лавгьул Магьфузда, ам са чӀавузни дегиш жезвай туш. Ва и Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда кьиле лагьана: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة. Сад лагьай 40 йикъан къене яд хьиз жезва. Ахпа са гьадисда атайвал, 42 югъ хьайила Аллагь Таалади сад лагьай кьадар кхьизва. И дидеди руфуна амаз кьве кьадар кхьизвайди, кьве сефер кхьизвайди. Сад лагьай кьадарда гьа кхьидайла, малаикдиз чир жезва, гьам руш яни, гада яни, гьадан амал ва гьадан ажал, ризкь, ва бахтлу жедани, бахтсуз жедани, малаикдиз чир жезва. Яни и гьадисдилай чаз аквазва хьи, Аллагь سبحانه وتعالى лагьанвай аят Къуръанда, дидеди руфунвайди гада яни ва руш яни садазни чизвайди туш са Аллагьдилай гъейри. Мана ам я хьи, 42 югъ жедалди. Яни яд дидеди руфунвай аялдин кӀвале авайди 42 югъ жедалди садазни чир жезвач ам гада яни, рушни. Ахпа малаикдиз чир жезва ва гьелбетда чи девирда аппаратра са кӀус чӀехи хьайила къалурзава ам гада яни, руш яни. Амма 42 югъ жедалди садазни чизвайди туш са Аллагь سبحانه وتعالى гъейри, вичи лагьайвал Къуръанда. Ахпа идалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана, кьвед лагьай 40 йикъан къене видин лахта я. Ва адалай кьулухъ пуд лагьай 40 йикъан къене мудгъа жезва, якӀун тике, ахпа Аллагь Таалади руьгь язва 120 югъ хьайидалай кьулухъди. Бязи риваятра атайвал, 120, яни 120 югъ жедалдини руьгь ян мумкин я, яни чан акъалтун мумкин я. والله أعلم. Гьакила алимри лугьузва, аватнавай аял ва яки авуднавай аял 120 югъ жедалди, эгер инсандиз ухшар аваз хьайитӀа, яни кӀвачер, гъилер аваз хьайитӀа, адаз жаназа ийизва, кафанда кутазва ва сурар кутазва. Ва авахьзавай вияр дидедизни нифас гьисабзава. Нифас, яни капӀиз ихтияр авач. Ва Рамазан сив кьазни ихтияр авач. Гьелбетда, сив кьан къаза хъийизва, капӀ къаза хъийизвач. Ва вияр гьикьван авахьуртӀа, гьакьван капӀ акъвазарзава. Мус михьи хьайитӀа, лап 20 югъ хьайитӀани, 25 югъ хьайитӀани, 40 югъ хьайитӀани, гьа чӀавуз капӀ давамар хъийизва. Яни руфунавай аватурдалай кьулухъди ам аял инсандиз ухшар авачиз хьайитӀа, гьакӀан якӀун кӀусар, ва яки ви, ва яки яд хьтинди яз хьайитӀа, яни 120 югъ тахьанвай са варз, кьве варз, гьелбетда, авахьзавай вияр, ам истигьаза гьисабзава, яни гьакӀан ви я, гьа ви авахьиз-авахьиз капӀ жезвайди, капӀ авуна кӀанзава. Ва сивни кьан давамарзава Рамазан вацра. Гьатта ви авахьиз хьайитӀани, яни михьивал къачуна гьар намаздиз, гьар капӀ хьайила, михьивал къачуна, дастамаз къачуна, цӀийи пек кутуна, намазда акъвазва ва давамарзава. Суннаярни жезва, ахпа фард намазни ийизва, гьадалай кьулухъ галаз суннаярни жезва. Амма къведай намаздиз мад цӀийи гъилкай михьивал авуна кӀанзава. Ва и намазда ви авахьуртӀани, намаз давамарзава. Ва чна лагьанай хьи, сад лагьай яд хьиз авахьназ хьуй, ам аял инсандай гьисабзавач, ва авахьзавай виярни нифасдай гьисабзавач, капӀ давамарзава. Ахпа видин лахта яз авахьназ хьуй, гьамани гьакӀ я, ам инсандай гьисабзавач, жаназа ийизвач, ва яки ам фена сурар кутазвач гьа вияр. Ва авахьзавай вини дидеда нифас яз гьисабзавач. Ахпа къвезвайди якӀун тике я, гьамни якӀун кӀусар яз хьайитӀа, гьамни гьакӀ я. Гьатта инсандиз ухшар жедалди. Гьа чӀавуз уже инсандай гьисабзава. Руьгь ягьанваз хьайитӀани, ягьанвачиз хьайитӀани. Руьгь ягьанваз хьайитӀа, гьелбетда, ам инсандай гьисабзава ва авахьзавай виярни нифасдай гьисабзава. Хьана аватна аял, шехьна, дуьньядилай фенваз хьуй, гьелбетда, адаз ижма я хьи, ам инсандай гьисабзавайди ва вири агькамар ава адаз. Ва и гъвечӀиди авудиз ихтияр авани, авачни адакай раханваз хьуй, гьелбетда, алимри ихтияр гузвай туш, алимри ихтияр авач лугьузва сад лагьай 40 йикъан къенени, кьвед лагьай ва пуд лагьай ва гьадалай кьулухъни. Жеда гьахьтин еке четинвал аваз хьайитӀа, кӀеве гьатнаваз хьайитӀа, аялар гъвечӀи я ва яки диде зайиф я, сад лагьай 40 йикъан къене авуд жеда. Ва кьвед лагьай, пуд лагьай уже залан я, уже четин я и кӀвалах, гунагьдиз аватзава авуртӀа. Алимри гьарам я лугьузва, тек са заруратдиз. Ва руьгь ягьайдалай кьулухъди, гьелбетда, адан гьарамвал мадни чӀехи я. Инсан кьей хьиз гунагь жезва, руьгь ягьайдалай кьулухъди ам авудназ хьуй. Жеда а чӀавуз пара, яни машгьур кар чидай духтур лагьаназ хьуй, а аял амукьун диде рекьин мумкин я, гьа чӀавуз генани жеда, والله أعلم. Ва ахирдай, гьадисди инсандин рикӀе кичӀевал кутазва, гьар са инсан, яни винелай хъсан амал акваз хьайитӀани чавай, тариф жедач, Аллагьдин вилик михьи жедач са инсанни. Лугьуз жеда, флан кас ихьтин хъсан амалар гвай инсан я, амма за Аллагьдин вилик ам михьи ийизвач. Генани гьакӀ лугьуз жеда. Амма жезмай кьван вичин чина тариф авуна жедач. Ва гьакӀани жегьеннем агьлидин амалар ийизвай инсан, гьадаз лагьана кӀанда: ийимир, гунагь я, гьарам я, дуьзгуьн рехъ къалурна кӀанда. Амма гьадал хъуьрена, зарафатна ва яки арадал вегьена, яни жув вине кьуна жедач. Ва гьакӀани гьадисда аквазва, рикӀ сагълам хьана кӀанзава инсандин. Гьатта вун динда хъсан амалар ийизваз хьайитӀани, Аллагьдикай, пайгъамбардикай, Къуръандин аятрикай, инсанрикай гьамиша рикӀ саламат хьана кӀанзава, михьи хьана кӀанзава, хъсан зан авуна кӀанзава. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Сад тир Аллагь سبحانه وتعالى тӀалабзава хьи, чи эхир мусурманвиле чан къачурай, чи эхир уьмуьрдай Аллагь Таала чун салигь амалраллаз чан къачудайлардикай хьуй. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.